Father's Day, zeblo ge anui kau ta tew bebe ziegene Father's Day tew lau, zebe hai mena chi de lei. Anui Father's Day tew mak be suage Mother's Day anui tew rai lei. Mother's Day ze Anna Jarvis kaseupui ne May tarik 9 tingkum 1905 gum ge, pepeu sai di mai ge, hapui mu tingnai mipui lei ze i ra tew run lei, tew ra i run lei kaseu ze, Anna Jarvis kaseupui ne pungsu gai lei. Zia pungsu gaibe la dadege kedei perei pelui ze mâ du tatkeu su mak lei, pe ka lu na pe tatkeu zu de lei. Zeu dibe sang dadege tingkum 1908 sang dibe la dadege national holiday, kedei perei pelui suti ra de lei, apau mai ge kaseube, zai observe tew ra de lei kaseu ze, mipui mi gu tingnai mipui ze observe tew ra de lei kaseu ze, 1908 kum ge observe tew di de lei. Chibe luigum ze anui May keu ge pa kenabe Sunday ge anui observe tew de lei. Mai wang dai ze Mother's Day tewbe na incomplete lei kaseube, anui kedei perei lungzam ze hena merba chi di de lei. Chibe la ge Mother's Day tew gu gut i gum ze anui Father's Day hepeu mi gu tingnai mipui lei ze observe tew ra i run lei kaseu ze, Sonora Smart Dodd kaseube pui, pe ki dui me gu sibling ge pa seruk ge ba pe pui lei, azangpui ze. Pe ki ze zina ki bei leu leu de lei, pa seruk ge ba pui di na. Pesun keu su gaibe ze widower lei peu ze, pe nâu sai di bei de lei. Zeu bei dadege widower, hemipeu tew ze, pe na heleu pui ze pa nai keu su gai lei. Kaseube la ge pe na zene June tarik 19 ze, 1910 gum dadege hepeu me du lei ze anui hegua ze tew bui sing lei. Hepeu me gu tingnai mipui lei ze tew ra lei kaseu ze, pa ne aipau tingnai mipui, kahemi gu tingnai mipui ze Sonora Smart Dodd kaseupui ne pungsu gai de lei. Azangpui ne pungsu gaibe ze i lungsui ge lu tau lei. Mipui mi gu tingnai mipui runa observe tew run mak ze, mipeu mi gu tingnai mipui ze observe tew pui sing lei kaseube ze, i lungsui ge chat kai lei. Seube zene herui lam sie ge bei zai, hemei zai pum sie ge bei zai, zai kedei perei kelungbe sie ge bei zai, anui mipeu me dui kang ne, hename dui kang u, aipau pui ge tat ra lei kaseu ze, kasiau lia gai lei. Kedei perei ge anui hename hang tew, tew ze, mipeu ne haimena i lang lei. Mipeu tew sak ze bam dau bui, pastor tew ze bam dau bui, evangelist tew ze bam dau bui, professor tew ze bam dau bui lei, kan leu stu. Anui hename mik pie ane, mipeu ne i lang de lei. Tatew bei lau dizai ane, anui kan siebe ze, mipeu ne anui gu gut ibe, anui gu siabe, anui gu weakness point ze chi lei. I Delhi ge bam ze bam ge i, mipeu gu gut ibe lei zai i tau lei Delhi ge bam ze bam ting. Delhi ge bam ting, bambe ting ge i kahena ting ge lei ze, kamramme ne i karangpat mak kane leu si le leu lei nang i zangme si le leu lei i kau rangpat pe ming seu ze. I kahenabe ting ne sam lei ze, kesak ge i lunggu sang kau lei. Heube la ge, zina, i Delhi ge bam ze graduation tew ze bambe la ge, sipaipui ne kesak zuang lei. Sipaipui ne kesak zuang de lei, zuangbe la ge i ze, azangpui ze i num pram mai di de lei, kesak zuangpui ze. Sipai plan kiang lei ba ze, nang dai ne kesak ngau lau, se ze i azangpui neu lei. Neube la ge pa ne, i train station ne kuai tau lei, kaseu lei. Azang sipaipui ne rang ze, train station ne kuai tau lei, bei dadege, i ze lu lei sang di bei dadege, kesak zu ki i ta lei. Ta lu ze, aize kesak peling i peling mak lau ze, i neu de lei. Kesak zu ki ta lu ze. Pe bam lei ze i ngai mak le, Nirankari Kumar Singh lei Delhi ge. Tat neu heu, heu lu chang dadege, sia kesak i pie leu lu, pa dai ge kesak zu peu lu lei ze. As, aize kesak nang peling lei ze rang ai lei. Heu di na i azangpui da kesak lui ra de lei, i kesak lui de lei, zang si sipai ki dai ze. Kesak luibe la ge ndai gum dau pa ne a su rang ze. Tei kedat nibe za de lei ni. Ya lungsui ze pesu nu mai di bei ge pa nakli tei lei, duplicate tei lei, du i mâ nu nu sia mak lei. I kesak lui lu pa dai dadege pa ne nakli dang ze. A hang kai lu ga pa hang original peu kesak peling ze ne pa lu lu ta di de lei heu ge. I kesa zangpeu, i ning kapie bam ma ze zu peu dai de lei. Chipau dege, nang gu nakli lei, de lei su. Nang gu nakli lei, hebe i ning tau sang di lei. Ya, ning ka tei lia peu na pelui zu sia kai lu dai gum lau. Hebe ge i zangpeu neu lei kesa zu peu ze, neu lei ge sa zu peu na. Nang tai ge sau na zu gai lau. Sipai pi na zu gai mei. Ze ze kesa zu peu na su neu lei. Hebe ge, sipai pi na zu gai lei. Hebe ge, a zangpui ze black business te puro ze bam pui de lei. Anui tai ya lia, tu kia na sang de lei ze guang lei, kese lei ni. Heu di na pa ze professional tew lau ba sipai me lei bau de lei. Aigumbe black business lei bia. Kesa zu kia sang da kesa mak pe zu ra tei wang di zai na. Heu lu ge i ze kesa lui lui lu a bu rangkâng ze sporting i sang kreu si spend tew go sport kesa ka ze. Heu lu wa, i apeu, i aduang a sang di i ko apeu ko te lei. I ze a lung hereu sang di de lei. Ya, a sun niam man mai de i ze. Heleu stu, a lung hereu sang zam leu stu, a sun niam leu du, pa niam mak lei hebe i a lung sui ge apeu ning ai lei, te tewbe i lau di zai ane. Apeu ze anui lung si lei. Zai anui na ka ningbe tew ai nei lei. Hebe ge i ko te de lei, ko te lu ge. Kesa ze, i kesa lui mak lu na pesu rang ba rang tau ai lei. Hebe ge, kesa lui lu sang ge a gumbe su hei suai di lei. Hebe ge, dau de lei na bui ngau, bang de lei. I kesa tew tai kese bambe ngau te ni ni ba tew lei ze kan tew lei spo tew lei ze i zang pai hang tew tu ni kau. Kesa dum lui ra hang a tai rangkâng ze sam bei da de ge, sang kreu si na sam bei ge. Spo tew poi na se ge spo de na sang sum pei ku lei. Hebe ge spo ne pei tu ni bei ge, apeu ne, as, ma du ma lei, ma du ma lei, a lung pei di ai kau. Na hang ha tew lui da, hang kang phu ta ni no ai se ze peu ne rang lei. Hebe ge, mipeume gu good ibe, mipeume ne miname gu understand tew gai ze, i chipau mai lei ze chitau. A ringting na i lu tau lu ze, hepeu na hangkat tew ze, miname gu weakness, zai miname ne pela gulak ze, mi duang ga ze bawai mai ge, anui mipeume tew ze bambe, miname gu hereu ze anui pum gai ha ra lei kazeu ze. I apeu zai ne i si di su bu lei. Hebe lu ge, i mai apau gu rasam dam ra hang, Father's Day ge i rasam dam ra hang ngau lu ge, as i apau sam dam ma du la lei kazeu ze. Haimena idea nangnui wang gai ze bambe, hepeume ramme hename lei ze mai wang gai ze nangnui lei, hebe lu ge. Aipau sam ne i dam mak du la lei kazeu ze. Atai ge lesson, apeu anai kak ge pat tibe ne, as anui hename anui wang gai rabe ge, understand tew ze, mipeume nai mina kak ge understand tew ze anui lung ra lei kazeu ze. I mai pei si gai lei ze ne, apau sam, kedui ne i rang tau gai lei. Zai mai ai hepeume gu tingnai mipui hangyi ra wang ze bam ge, haimena mipeu gu good ibe i lu tau kam de lei, i ne apeu gu good ibe i lu tau lu gu ze. Nang i, aige wang gai ze be, nang di kam lu tau kam lei. Zai mai ge lei ze, mipeu gu tingnai mipui wang gu de, kaseube ge. Saube ne, as apeu zai di ze. Apeu lui ngau ai nei lei, kaseu gu lei ze bam dau wi lei. Apeu du i mai ningtau lei, kaseu ze. Ka'nchibe lung ge ntau lu ze nang ningtau ze bam dau wi lei. Chibe lu ge, apau i na mai rang ai nei lu ze ne. Nang tat tibe ge nang apeu gu good ibe lu tau ze mleu stu. Nang peu ne, nang su sau gai ze mleu stu. Nang herui lam sie ge bei zai, hemei ze kum sie ge bei zai. Mipeu gu quality ibe good kangge nang lu tau lu lei. Nang su ngka keu su dai ze. Hena poi ting ne mipeu lui si mak ku lei ze bam dau wi lei ngka mleu stu. Kilung kangge nang su keu taibe ze nang kat ze lam lei. Chize sau lau di zai ne mipeu nung de lei. Mipeu nung kangge ne nang lung su ze ntu su lei. Heu di zai ne anui mai ge. Haimena mipeu gu test ibe, mipeu gu good ibe ze anui lu tau kam de lei. Anui kahenabe ting ge sangsangme ne. Miramme peu du nza ze bam kau lei ze keke ze lam lei. As, azangpeu ba na rasam, pastor tew bei da, associate pastor tew bei da, rasam dam, aigumbe kau gu apeu tew ai nei lei, kau lei ze hena bam dau wi lei. Kau du tew bei ne se, pe peu ba na tewsak lu ziegene. Tewsak lu ze, pe gu good ibe si gai mak, penai kaka relationship build tew gai mak ze, kilung a wang ze, pe na bam du nru kelui. Pe nam ramme tewbe du si ma, pa kau hang pe nam hangge lunglia ra ming seube, ’mpui si gai mak ziegene, hename ramme, aigumbe na tew gai lak ze, ibe na du admire de kuramme mzeu ze lam lei. Heu dina mai, hepeu tew ze bam dui ka. Nangnui aige tau ze bambe ze, hename hangge, nang miramme peu du ’nsi ze bam ra hangge, nang name du ’mpui ge zu gai ra mi. Zai nang chu ka'nsibe luilung ge nang, hepeu hangkat chang ze nang lunglia gai ra lau kacheube ze, nang nang karun ne study tew pie gai ke lei. Zai ’ndaigum tak tew anui ka'nsibe luilung ge, hepeu tew ze lung ra lau. Kenung kage scripture reader pa pa tai ni pui ne, pa pa tai de lei. Keraibe Peter, peruak 1, pedum 15 nai 16, pa ne pa pa tai di lei. Aipau gu sam ze, Peterbe ne, keneime puipeu hangge, ka'nnumbe puipeu hangge, damaibe sam lei aipau gu sam ze. Anui mipeu minung tew ze bambe lei ze, mipeu miram lei ze, ka'nsibe luilung ge anui lung ra lei. Perimba â ne Tingwang â ne ka'nsi daseu, kaseu ze. Peter ne rangaibe sam ki lei pu ze. Seu dizai â ne, hepeume hangkat tew ze bam ze. Mai a gu tingnai mipui, Father's Day tew ze la lei kaseu ze. Nang gu kau ’mpui ge nang tai gu tai ze bam ning kaseube nang si mak ze. Nang nang suiyi ze bam ra mei kaseu ze. Nang nang karun runne nang study tew pie gai ni lau. Zai Tingwang ne ka'nsibe lu lei sai sui ze. Nang lei ze, ka'nsibe luilung ge, hepeu keyibe tewtau ra hangge, ’nran gai zu kei. Chi ’nran gai rabe ze, nang step railang rabe ze, kau gu step ne nang railang ra lau. Railangbe ge, hepeume tewbe lei ze. Hera du nang ’nggui a railang ra lei. Put God first in your life. Nang gu ringting ge, Hera ze nang ’nggui a ra lei. Nang Hera du ’nggui gai di sang dege, nang Tingwang ne ka'nsi zebe, zai Tingwang ne lunei neibe lei ze nang tew di gu lei. Tingwang ne luneibe, hepeu gu quality. Kau bam bam, Bible ge rawaibe lu ge, Bible ge piebe lu ge. Hepeume hangkat sangbe lei ze, kelum sau mak ze, kelum ra lei. Pe nam hangge, pe nam hangge, kelum sau mak ze, kelum ra lei. First Thessalonian 5 gu 17 ge rau, rawai ze lamui lei. Nang kakellumbe ge sau mak ze, kelum lau, kaseu ze. Samki rawai ze lamui lei. Chize ngaube lu ge, hepeume hangkat tewbe lei ze, kakellumbe ge heran kasing ra lei, kaseube ze. I a lungsui ge, chatbe kai lei. Herui lamsi ge zu gai rabe ze, nang tai ge, lamui de lei, peu medai ge. Kau ta tew pei lau dizai ne. Anui du ’ndamaibe lu ge, Tingwang ne, zina du ’ndamaibe lu ge. Rahangbe du ne ’ndamai rainang lei. Anui mipuimi â ne, mipeumi tai ne pa lei. Kane leustu. Mipeumi â ne, mipuimi tai ne pa mak lei. Kaseu dizai ne, lungbe sie ge, herui lamsi ge, hemei ze pum sie ge bei du. Taigut railang rabe, ’mpui rap railang rabe ze, hepeume tai ne lamui de lei. Anui gu society ge daigum lau. Kakellumbe ge bei zai, zai heraki tat ra langbe, chigum lei de lei ze, mipuimi gu duty gum ze, mipuimi ne tew ra gum ze, anui ne kakesui lei. Hename exam ge fail tew lu wang, wang zai ne, kilung kang ge, mipeumi ne, chi nang pui, nang lesi, nang name du nang lesi ketei ra hang, nang ma pei ne da. Zai hename drugs addicts tew su, hezau sak su, ’ncheu tup su, ’mpui kesaiabe kawai dibe lu ge, mipeumi kekime ze ne, mipuimi hangge, blame tew gai lei. Chize, heu blame tew mak ze, family monitor tewbe ge, kilung kang ge monitor tew ze bam ge, aigumbe blame tew gai rabe kelei ge. Nang ne thauna i sang ze, Tingwang du ngeu gai lu ze nang, nang pum pei pa taibe gum ze, kilung gun sui ge lei ze, nang ne thauna i ze, tew rai tu, tew rai tau dizai ne, kilung kang pelui, i ming pelui, sia gu lau kaseu ze, nang nang karun ne, ’ntau lu ze ning pie gai ne lau. Anui hena gu child behavior, hena point meramme, mi gu ringting sia gai dibe lu ge, mipeumi ze mipuimi kesui kang kie de lei, chize i kelung kang ge i rang gai lei. Chize seu mak ze, mipuimi lei ze, mipeumi gu lei ze support tew gai ra sui lamui. Kakellumbe ge mipeumi runne kakellum bei ze, success tew ze leustu i ’ntui lui ra mak lei. Mipeumi, mipui, hename sui ’nzu gai lu ze, taigut ka'nsukbe lu ge, ka'nsibe luilung ge, lungaibe lu ge, mâ keyibe, perasi keyibe, anui rei ti, rei tew tau gu lei. Kedei peireige youth, heluibume suicide tew dime, 63% lamui lei. Chize ndaine guang lau dizai ne, pepeu ga ze lungbe zie, pepeu ga ze lungbe ziegene lei. Zai high school dropouts kau ramme, leusi ketei ta di kau ramme, high school dropouts kau ramme ze, kedei peireige 71% lamui lei. Chize kau tatewbe ne se, single parent, pepui gabe ziegene, pepeu karuna rehei ze lungbe ziegene, pepeu chai dibe ziegene, zai, kedei peireige youth me ramme, pemau pemie bam ze, kebang ki ge bam kau misongga ze lamui lei. Kau tatewbe zin lau sipau, 85% lamui lei chize. Chize pepeu chai dibe ziegene, pepui karunne ze, support tew ngam lak di de lei. Zai, hename ramme, heluibum ramme, drugs ge gu dai di kau. Drugs treatment ta keu ze, drugs gu reheu kapai lu luge, kap mak dau lak di ze, bam bam kau ramme. 75 percent lamui lei 100 ge. Chize kau tatewbe ne se, pepeu gabe ziegene lei. Heu dizai ne, mipeu gabe ziegene, heluibum ramme suicide tew, high school dropouts bam, youths me ramme prison di kie ge ze bam, zai drugs treatment ge gu tai gu ze pa dai lak di ze bambe ze. Nang gu quality, hepeume ramme, mipeu ga ze, gabe ziegene, hename aigum ze suffer tew ze bam ze. Nang ane ring lu ze, aigumbe, hename du nang yibe zu gai mak te ra lei, kaseu ze. Nang nang karunne mai question tew pei gai ke lei. Zai anui mi kesangsangme ne ning pie ze mdau wi lei. Mipuimi ramme, zai hename ramme lei ze, mtau lu ze. As, i ane i lungkang ge, i lei ze, hera tâtew ze lamui. Pepui lei ze hera tâtew ze lamui. Kang leustu ana ne, tewsak ze, meneu ze lamui. Ngkeu tew ze, drugs tew ze, hangleu tew ze, lamui lei. Kau tatewbe ne lau ze, nang nang duang ga ze, bam bam dau wi lei, kang leustu i mâ kat rai ne lei. Anui gu teenage, heluibum gu ringting ge, hename ze mâ heli seube ting lamui lei. Heli seube ting ge, ibe ge heli ra du seu, siabe ge heli ra du seube ting lamui lei. Chibe luage, mi gu behavior, mi gu telung ge, keli dau du bibe lamui lei. Ibe peu du ngua dene i du, siapeu du ngua dene sia du, mi sangsang kau ne se gu kau lamui lei. Zai sangme ze ne, siabe peu du ngua bei du heli sa ma. Ibe peu du ngua bei du heli sa ma. Pelui lung pa ne, miram du influence kau lamui. Miram du influence seube hename lamui lei, kang leustu. Hename ze anui gu church tungki ge aigumbe mak pe lei ze, bam bam dau wi lei, kang leustu. I ne mipui mipeu hangge mai challenge i kat rai lei ze ne. Hename mpui ki tai gut, mpui di ze bambe luage. Kanum kage, mipeu mi ka'nningsingbe mipeu, zai ka'nchibe lui lungge, zai herui gu ge deitau suk lube hepeu ne, kakellumbe gum ze, nang lei ze kellum ze bam lau. Kellum ze bambe luage, hename heli wang di gu lei. Chi mak ze nang kakellumbe ra tuai ze ra ne kakai di gu lei. As ana ze sia sang di ra mei kaseu ze i ning ze bam de lei kang leustu. Lekane pelau ku ai sang heu ra mei. Tingkum kai mengeu sang di sang seu ra mei. Chibe luage ne lekane pa telung tak keli de lei kaseu ze. Nang ngau pat sing gu lei na kia mane kat ne. Nang kakellumbe ze sau mak ze bam di zai ne. Chibe ziegene, nang name mpui tai suai gaibe luage ne, nang chigene nang su discourage tew ze, hera wang ngam dei, zai, agumbe telung ge i lung ai de lak de lei kaseu ze. Nang nang karun su discourage tew leu, bam leu su. Nang na gu pui tat pikim tat suai gaibe zene nang gu, nang footstep lu lu ze, challenge lu ze, i hepeume hangkat tewbe se gu, role lu lu ze, i aname du pui ki ibe zu himsang lei kaseu gu, challenge lu lu ze, nang gu ka keneibe ge, taige nchuk ze bam lau kaseube ze, i rang ai lei lei. Mpui ki ta hangbe ge, pa ze, likum pei tat ze bam leu su, na kia mak lai kia ta na pa zan pei ze, ta keli han ngau dai lei kaseube, i lambe pin lei ze, i akang matai lei ze, i sibe bam ziegene, i na ngau aibe bam ziegene, i mipui mipeu tew ze, di kang ta lei ze, apu challenge i rang ai lei. Proverb kai kena gu seruk ge rang ai lei. Saugumme hepeu ka'nchibe lui lungge, lungbe hepeu ze ne. Kena du mpui ki ibe ge zu gai lei, kacheu lei. Chize kena du mpui ki ibe ge zu gaibe luage, nang hename dui kang ze, singsube luage, sipau i gu gut lu tau ai nibe ze, pa tat pa dai ngam lu ra mak lei, kacheube ze. Bible ge, Proverb kai kena gu, pedum seruk ge rang chi chak kai ze lang lei. Mipeu mi gu power, zai mipeu mi ta rezie bam ze, aize de lei ni. Anui singbang pei gai ni klei. Singbang pei gai luage dai gum lau. Singbang ze, pe mâ kantip ta na singbang ze peranchi gu lei. Heting tingkai ze wang bam dau gu lei. Cyclone wang ze bam dau gu, metei wang ze bam dau gu. Chipau lu ge, pe mâ kantip pe mâ ze gui kau lak gu lei. Tingkai gui wangbe lu ge peki runa gui keu, singneu ram runa gui ngai keu gu lei, kanleu stu. Pe bang ze ne, pe mâ ze ne gui pat lak lei. Chidaze nang kanumbe ge, Tingwang tai ge nang lutau gai lu ze, nang kanum ge lei ze, singma pe mâ kantip gum ze, nang lungsui ge lei ze, sap ntip ze bam lau, zeu ze i rang ai nei lei. Gieve Patel kacheu peu ne poem ge raibe kat lam mui lei. On Killing a Tree kacheu lei chipau poem ze. Singbang tewsatbe kacheu lei. Pa ne rang kau, chipau poem ge ze. Singbang lei ze tewsat hungsangbe kat lei kacheu lei pa ne rang ze. Tewsat tai bei du, mâ bu pa beting de zene penui bu pa tai, bu pa dai lei kacheu lei. Kane lei stu singbang tewsat ra hang di zai ne, pe mâ lu tu ra lei kacheu lei. Chipau gu sam pa ne rang ze ne, nang kanumbe, nang ne Tingwang tai ge num pram mai lu ze. Kilûng kang du, aigum gu sui ge, i tei gun ni ai lei kaseube ze, nang ning gai ze bam ze, nang gu faith ze, singma gum ze, sap ntip ze, sam ra hang nang lei. Heki tew ndi kang ne haimna si lei, hegam ki tew gu ramme ne. Foundation ge anui rangkâng du lei, anui gu James Church lei ze. Raki tew su ra hang ziegene, zeu ze foundation ge rangkâng sukai ze lamui lei. Tew ngau pa ma ai lu foundation ne crore lei ze gu chang de lei. Chize kau ta tewbe zene anui foundation tew kami lau. Anui haimna si de lei. Tingkai, heting tingkai wangbe lu ge, art metei wangbe lu ge, gui kenuk kau dai mak ra hang, sap ngam lu ra hangge anui foundation tew kami lei. Henabi ze graduation tew ze bam ting ge, aige, apau talupau ki, asi i ngam ki, heki tew ze lamui lei. Apau talupau na rang lei zeu lei. Anai ki heki tewbe lu tew hangzat mak ka tew keubi, tew keubi kau ta tew lau zeu ze apau ne rang lei zeu lei. Sibe lu ge, nzei lei, ngau aibe lu ge, heki tewbe lu ge tew hangzat mak pei ne pa ne zeu ze dam le leu de lei. Sida, kau ta tewbe ziegene foundation ge rangkâng sukai se. Anui haimna si de lei. Heki tew ze bam ne si lei, more money is spent on foundation. Foundation ge rangkâng sukai ba rimba zene, siabe guangbe lu ge sap ntip ngam lu ra hang tewbe lui gum ze, nang hepeume hangkat tewbe lei ze, nang gu foundation i ra hang nang de lei. Kilûng kang ge, ka'nchibe lui lung ge, nang lunglia ngam ra hangge, nang ka runne nang chu nang gu ringting teleu mi rai lu ze, nang gu foundation sap ntip ze, zai singbang ne pe mâ sap ntip ngam zum kum ze, nang lei ze heu ra nang lei. Chipau nang tew rabe ze, kau nsui ge nang tew pi gai ra mi kaseu ze, nang ning pi gai le lau. Kilûng kang gene anui tew ra nang de lei. Kilûng kang ne anui tewbe tew ra nang lei. Kilûng kang ge, ka'nchibe gu lui lung ge nang lunglia ngam mai mak ze, herua ne nang tew gu lei kaseube ze, i herua ta pa mai ne tew ra de lei kaseube ze, nang success tew ngam mak lei. Anui hangleume dui kang ne haimna si de lei, perfume anui kap lei, mang tap lu ge. Raki ta tu dei, zero mi mang tap lu ge perfume kap lei. Perfume kap ze, nang hepeume hangkat tew ze bam ze, nang kau gu perfume kap ze bam lau. Nang tai ge ntau ai lu ze bam peu ne nang gu perfume rim ze, nang rim nam i mi nam sia mi kaseu ze, nang ka runne nang study tew pi gai ke lei. Nang kilûng kang ge wangbe lu ge, nang nâu nang nam hangge, mâ rim ibe pung wang mi, mâ rim siabe, perfume perim siabe nang pung wang lau. Perfume perim ibe ramme zene, hesui ibe, hegei tenaibe, kesei lui tewbe, hera du ngguiye mi ai lube, chipau quality perim ibe nang pung wang lei. Kanleu stu, nang ka'nchibe lui lung ge lung ai mak ti zai a ne, nang tai ge perim siabe me, zina ne ntau ai ge ntau sam keu lakbe, talap rim nam mu, nkeu rim nam mu, hezeu, hezau rim nam mu lei, kesiabe rim ramme nam mu lei. Nang tai ge mâ rim siabe le, kilûng kang ge nang dai hegei tenaibe pung wang ai ra mi, zai, ke ibe ge nang pung wang a mai bui lau kaseu ze, nang study tew pi gai lu ge nang si gu lei. Kau ta tewbe lau di zai ne, anui mipeu nung tewbe ze, hepeume ze, kilûng kang ge, henam ramme mipum hang i ngam rabe ze, mipeu tai ge rezie lamui de lei. Nutrients peipat ngam lu rabe ze, mipeu tai ge rezie bam ziegene, health maintain tewbe lu ge, mipum maintain tewbe lu ge, hepeume ne right to ze, mpuin ra gut ze, tew zu lei. First Corinthians 4 gu 16 ge rang ai lei. Little children often develop by imitating their fathers, kacheu lei. Hename ka henam di kang zane, anui sing su to su ze, mipeu size, mipeu du pie ze anui heli su lei, kacheu ze, Bible ge lei ze, First Corinthians 4 gu 16 ge rau sing gai ze lang lei. Chige i ne henam hang mai challenge seu gai lei zene. Tatibe ringting ge, miramme peu gum ze, nang peu lunglia ai mak sam dau wi lei kam lei su, na hang ane i kanung ka ne rang ai ni gum ze. Nang peu ne na hangge na best de lei. Nang su understand lei ziegene. Chidaze, kesiabe ge lunglia ai ze bam lei su, miramme peu ne tewbe ria ze nang peu tew sang mak bam lu ge. Nang peu du challenge seu ra mak lei, anui henam lei ze. Mipeu kakellum runa, rezie ngamlak bam, ngamlak ti zai ne. Mipuimi gu support role dibe ne ka dai du de lei. Mipuimi lei ze kakellumbe ge, zai Bible pabe ge, kanumme ge, tai du tai ra hangge, mipuimi lei ze pege nang lei. Chibe sangge anui hename lei ze. Mipui du support tew gai ze, kakellumbe ge, mipeu hang kakellumbe ge anui heran kai ra nang lei. Mipeu gu weakness gene anui mpui ki tesang gai di mak ze. Nang peu gu, apeu gu weakness patai ge bambe zene, mpui ne hang, a hang challenge du gai lu ze, mpui keyibe ge anui lei ze. Hename keyibe tew ra, hename keyibe tew ze, mipeu hangge lesson learn anui pei gai ke lei. Kilungkang ane, mipeu ne, mipeu ne kacheu ze. Kilungkang. Foundation si ngamlak lei, mipeu sang mipeu kar ne tewbe du. Hena family bam di zai ane, mipui gu role du pege nang, hena mdui kang gu role du pege nang de lei. Chidaze, anui chipau ze, hapa kaguak mi gai lu ze, peke ramme, peneu ramme, pela leine sap tim ngam lu ra hangge, hapui, hapui hename tew zembe, anui haina sap tip lu ze. Ka'nchibe peu tew ra hangge anui lei ze. Nang peu tew mak bam di zai, anui heran kai ra hang. Nang lei kacheu ze, i lambe pi ne lei ze rang ai nei lei. Zai, aipau gu sambam i study tew ze bam lu ge. Kenung kai ge aige, pa ne lei ze, a gu mai ra samdam du kangngabe tew ze. Henam mpei ne ra samdam mai nibe, children ministry pei lei ze pa dam tau ai lei. The Prodigal Sons, kacheu gu sambam ge. Hename gadibe ge, pepeu, hename gadi ze pelung heli wang dai gu sambam ge anui chi lei. Luk kereu mengeu gu pedum kereu kat ne su ze. Himreu kena lu ge rau zun ze rau gai ze lamui lei. Chipau gu sambam i kecheîne rang ai gu lei. Aipau gu sambam i pa ai lu ge, pena hena langpeu, pena kena bam lei, kena bam ge hena langpeu ne peu request se lei. Apeu gau, mai ane a hang lei ze, nang heu ra bam ze, a hang lei ze nzi pa tai du lau, kacheu ze. Pena ne peu kiambe lu ge, pepeu ze understand, pepeu ze pena gu understand tew sang kau ni, kanung kai ge apeu anai kak ge understand tew gum ze. Understand tew sang ze pepeu ne, eu lei ba sam ga de lei, kacheu ze. Peheu ra bambe lei, peheu ra bam ze, pena hangge pei ai de lei, nzi sam ai de lei. Heube lu ge pena, hena peu ze, chipau heu ra bam leine pa tei lu, ze. Heram kedeube, kacheu ze Bible ge rau ai ze lamui lei. Mada bam ge pa tat de lei. Tatbe lu ge pa ta ge bambe pepeu ne pa hang peibe leine pa sukam peheu ra ze. Sukam mai lu sang ge hera kum wang lei, kacheu ze Bible ge record tew gai ze lamui lei. Hera kum wang sang dadege pa tew ai ra, sak ai ra ga di de lei, pa nzei di de lei. Heube lu ge kebak hang, kebak gu tak sam lei ze pa tew nei di de lei. Heube lu ge pa last decision pa lu lei, sia, pena ga dipeu zene. Lu gu decision ze kau lau. As kilungkang ge, apeu ki ge. Tew kamlak, sak kamlak ze bam ze. Ndai kum tak tew i gume lui lung ge i lung ze bam ra lau. Apeu de lame ta lu ze i, apeu du. Nang gu kebang hangge lu ai lau, kacheu ze i dam dai ra de lei, kacheu ze. Pa pelung sui ge pa sap kai lu ze pa tat de lei. Tatbe lu ge pepeu ne, pena guangbe ze ngau di de lei. Guangbe lu ge, peba belang ze, pena du pam, pena ga daipeu pam mai ra hangge peba heu katuapat lei, kacheu lei. Peba katuapat lu ze, pena wang ze pam mai de lei pa ne. Aipau gene ngaube ze nei ngai ne lau ni. Anui hepeume tewbe ze, hename gu, hename nai mipeu kakge relationship i ra, understand tew sing ra nang lei, kacheu ze, i aide sipat lu lei. Chipau gu sambam pa gai lu ge unconditional love and forgiveness. Ga dai lak tibe, dam dai ngam lak tibe ka'nggiabe, zai kelunbe pe peu ne pei gaibe ngau lu de lei. Zai pe peu gu role ge lei ze kesei luitewbe, zai pe na ne repentance, pe lung heli lu wang daibe luage, pe na ne lei ze kelunbe pei ngambe bam lei. Zai suikat lungkat tew ze ngua lung dai ra hangge, hesui ka'nthabe, the joy of reconciliation, chipau lei ze bam di ga de lei. Heudi zai gene, kau tâtewbeibe ziegene, apau prodigal son gu story ge, pe peu pe na du welcome tew ze lum lau ze, anui kau tâtewbei lau di zene, anui chi rabe zene, herui puibe ziegene, Tingwang gu mikpie ge pa ka'nchi ze lung ze bam ziegene, Tingwang ne ka'nningbe gu hetewsak ramme pa tew ze lung aibe hepeu hangkat chang ze bam ziegene, pa chipau ze tewpat ngam lu lei. Chigum kau mak pei di na pe na wang gap lu, as kunung ka ge na hang, na hang geu, nang aheu ra bamme ze, nang ne pei lau ze pei gai beibe ze, kau tâtewbeibe ziegene nang spend tew kam mai lu ze nang guang dai ze lum lau ze, guang gap pe lu kepei kelui mi zi mak lei, leu su. Pa tai ge herui pui dibe ziegene, seu mak lei. Siabe lia ai di mak ze, ibe mpui ge zu gai da lei. Chipau gu story ge anui gau ge, ka'nggia gu gut ibe ze anui, mipeu menai mina kakge anui si gai lu de lei. Zai aine mak ze, hepeu hang i rang ai de neibe zene, nang chigum gu telung ge, pe na ga di peu ne guang daibe luage, pe peu ne kelun, lunbe pei ngam dibe gu quality, nang nang tai ge dai gu tew ngau ra dau. Ngau rabe ze, na hang challenges pe ke ze wang lei mipeu hang lei ze. Siabe tew neibe, herat sa dam neibe challenges wang gu na hang. Zai hezau sak neibe quality, hezau sak nei ra hang lei ze wang dau bui. Zai gaming tha neibe, cards tha neibe, zai hangleu tew neibe lungsui pat rabe, unholy activity, nsi makbe lui lung ge tew rabe ze, nang chu kiam wangba bam lei ze, mipeu hang lei ze, keki ze challenges, temptation, keki ze wang dau bui lei. Chibe luage, nang ze, anui ne, as mipeu mi ane masang la lei. Hepeume hangkat kak zei dei, hezau sak ne. Hepeume hangkat kak zei dei, biri tup ne, kaseu ze bum dau bui lei. Kanleu su si ze, Tingwang mikpie hangge, nzei ni ngkui lau, kaseu ze nang sa di tew pi ngai lau. Chize, anui kaseu ze bam ze, Tingwang ne lunei mak lei. Kanung kage i ne rang ni lu ze, nang mipeu mi hangkat ze ne, Tingwang ne, pe siam tew ze, nang sune ndam rai nangbe pum hangkat sang ze, pe su nzu ze lungbe pa lunei lei kaseube ze, nang chigumbe temptation guangbe luage, nang ka runne nang gu consult tew gai lu ze, herui hetak tew ra hangge nang ka nung su kiam ra hangge, nang consult tew ra hangge nang mpui step lu ra lei kaseube ze, i peu hangge rang ai dai lei. Ka'nchibe luilung gu hepeu rangbe luage, Bible ge pi wang ai luage, Jisu Khrista ne. Jesus Christ is the perfect example of holiness kaseube ze, Bible ge rang ai lei. Jisu Khrista ne ka'nchibe gu luilung ge pa lung ai lube, hepeu gu quality pe tai ge kat bam lei, Jisu Khrista tai ge. Honoring God. Tingwang du hegu zeu tewbe du Jisu Khrista tai ge lamui de lei. Zai ka'nggiabe liang aibe du Jisu Khrista tai ge lamui lei. Zai miramme du serve tew gaibe, miramme du ka'ngguabe lei ze Jisu Khrista tai ge lamui de lei. Zai pe pum ka'nchibe lei ze Jisu Khrista tai ge lamui de lei. Chidaze anui Tingwang na hangkat tew zembe, hepeume ram lei ze Jisu Khrista gum ze, pa ne First Peter 1 gu 15, 16 ge rang ai ni gum ze, "Be holy, for I am holy." Nsi lau, i ane ka'nchi daseu, kaseu gu. Sam bam rang ai ni gum ze, tat ti gu ringting ge, nang kau gu telung ge lung ze bam ni kaseube ge ze, anui karunne study, analyze tew gai lu ze, ka'nchibe luilung ge, ka'nchibe peu tew ra hangge, nran zu kelei kaseube i rang ai nei lei. Lui zi gu de lei, two ways i rang ai gu lei. Ndaigum tak tew dezaine, Jisu Khrista ne anui, Tingwang ne anui ka'nchibe lu lei gum ze, ndaigum tak tew ne anui nchi lu ra lau ze dezaine, mipeu mi nchi ngam rabe ze, Hera du lu tau ze, put God first. Nang gu ringting ge Hera lu tau zai nang ka'nchibe luilung ge nang lung ta ngam gu lei. Zai Hera lei ze hegu zeu tew ra nang lei. Hera du hegu zeu tew, tew dezaine, nang Hera lei ze nang hing di gu de lei. Nang kasiabe put ze tew nei mak gu lei. Chidaze, nang gu ringting ge transform tew lube ringting. Tat tibe ringting ge nang unholy gu ringting ge nang lung ze bam di zai ne, My Father's Day wang aibe gu service gene nang transform tew lu ze, nang gu ringting pei keli gai ze transform tew dai ra hapbe hepeu tew zu ke lei, kacheu lei, hai na dage, aipau gu sam ketei kedui ze rang ai de lei, pi lei ze tei de lau, ze tei de lei, 40 minutes ze tei de lei. Nking ai nibe hai na pei lei ge, Hera wang nam kibe pei